لو ویور، ماشاءاللہ اڄ نویں لوکیشن تے نویں جگہ تے بھرا تہاݙا پہنچ ڳیا ہے۔ اڄ نواں ہی سرپرائز تے نویاں ہی ڳالھیں تے نویاں ہی باتاں تھیوݨ والیاں ہن۔ انہاں ݙو چہریاں کوں پہلے ݙٹھے وے نا، بالکل تساں ݙٹھا ہویا ہوسی، لیکن اے خوبصورت جئی جگہ تے خوبصورت جئی لوکیشن، لوکیشن چینج ہے، چیک کرو۔ ویدر گرین سامݨے دا بی ہے، لیکن ساݙے کول ہور ہے، اے جگہ ہور ہے، ایویں نا؟ بالکل ایویں ہے۔ میں آ پہنچ ڳیا سلون تے، چیک کرو، ہاتھ تیݙی خیر۔ بھرا تہاݙا سلون تے آ ڳئے۔ سلون تے آوݨ دا ریزن اے کہ بھرا تہاݙے دیاں زلفاں نا سانوں تنگ کرݨ لڳ ڳئیاں زیادیاں، اتنیاں کہ حد توں زیادیاں۔ تے میں آکھیا زلفاں کوں نا ذرا وی آئی پی ماحول جمبو بݨا لینے ہیں، ٹھیک ہے سنگت؟ اڄ دا ماشاءاللہ خوبصورت جیہا ولاگ اساں شروع اتھوں کریسوں، کیونکہ زلفاں چھوٹیاں تھی ویسن تاں ماحول وی آئی پی ممی ڈیڈی بݨ ویسی جمبو۔ اس سائیڈ دے بھی اوویں ماحول نظردا پیا خوبصورت جیہا، اور اس سائیڈ دے بھی اوویں خوبصورت جیہا۔ اے بھٹی صاحب، انہاں کوں بھی پہلے تساں ݙیدھے رہندے وے اکثر ولاگ دے اندر، تے لیکن اس سائیڈ دے تہاݙا بھرا مکلم کھلدے۔ ممی ڈیڈی بݨ کے، لش پش کر کے نا، کٹنگ شٹنگ کرا کے دوبارہ آنے ہیں، کیونکہ ہݨ زلفاں دا ویو کچھ زیادہ ہی تھی ڳیا ہے، برداشت توں کم ٻاہر ہے۔ گرمی ساݙے کول اتنی ہے کہ نا، میں آہداں کیا بات ہے، ہائے ہائے ہائے۔ تے باقی ہݨ تساں رہسو نال نال، تے میں کٹنگ شٹنگ کرا کے واپسی آنا، ٹھیک ہے سنگت؟ لو ویور، ماشاءاللہ اس لوکیشن دے آسے حسنین صاحب بھی ویندے پین تے گنگا صاحب ہوری لڳے پین اپݨے کم دے۔ گنگا اکثر ساݙے کول ویلا لنگھدا ہے، اڳے ݙیدھے آوے تاں۔ اے لوکیشن ماشاءاللہ بڑی پیاری اور خوبصورت جئی۔ تے برادر دی لک چیک کرو کیسی بݨ ڳئی ہے۔ ممی ڈیڈی بݨ ڳئی ہے نا؟ اسے کول میں تہانوں آہدا کہ ممی ڈیڈی بݨ کے رہیا کرو، ماحول وی آئی پی جمبو بݨ ویندا رہندا ہے۔ کوئی دیر پہلے کیا کنڈیشن ہے، ہݨ اے کنڈیشن ہے۔ تے ماشاءاللہ اے والا ویو بڑا پیارا آندا ہے پیا۔ اکثر تساں میرے کول ویدر، میرا ویو ݙیکھ ݙیکھ کے حیران ہو ڳئے سو، لیکن ہݨ اے والا ماشاءاللہ ویو ٻہت پیارا ہے۔ ڈیلی کلچر نیو اور خوبصورت جیہا پاک ولیج لائف سرائیکی آواز تہاݙا بھرا۔ ہائے ہائے ہائے، میں اسے ڳل تاکوں آہدا کہ ولاگ انجوائے کیتا کرو، واچ کیتا کرو، تساں واچ کریندے نہیں وے، پورا سورا اینڈ کر کے تے ویندے وے پئے، اوکے؟ تے باقی ہݨ تک آپاں چل ملسوں اپݨی روزی روٹی تے، تے فل خوبصورتی دے نال نال۔ اے والا فلٹر پلانٹ، اتھے فی سبیل اللہ پاݨی ہوندے ساݙے گاؤں دے اندر، ماشاءاللہ۔ اے صبح دیاں کیناں بھریاں ہوئیاں پئین، چیک کرو کتنیاں کیناں پئین۔ بے شمار۔ فلٹر پلانٹ دی دکان اے لڳا ہوئے۔ تے باقی فی سبیل اللہ اتھے پاݨی ہوندے۔ تے اپݨی لوکیشن ایویں سدھی ہے تے ویندے سدھے پئے گھراں کوں۔ تے باقی اے اللہ پاک دا بڑا نیک کم ہے۔ جتنے بھی میرے گاؤں والے ݙیدھن نا میری ویڈیو، تے میرے کھوکھے توں اڳاں کر کے تھوڑا جیہا آسو تو تاکوں فلٹر پلانٹ تے پاݨی مل ویسی پیوݨ کوں فری۔ ہر سائیڈ تے رش ہے تے بھرا تہاݙا کلھا ہے۔ تے ماری مت ویندی ہے۔ تے سدھا ہݨ چلدے گھر پئے ہیں۔ فلٹر پلانٹ اے ہی وے، چیک کرو۔ تے ایݙوں یار میرا، کݙے ڳیا ہاویں؟ بازار۔ کیوں، خیر ہے؟ آلو ہے۔ کیوں، آلو اڄ کیا کریندے پئے وے؟ اور کچھ۔ زینیا، کݙاں بندیاں والا کم نہ کریں، جرنی کریں، پٹھے کریں۔ پیکج لڳے؟ ہاں۔ ہاں جی، ہے جی۔ تے باقی ہر سائیڈ تے چکی دی رونق، رونق دی رونق دی رونق، رونقاں برحال ہن ماشاءاللہ۔ میں وال کٹاوݨ ڳیا ہامی۔ چاچا میرا ابرا ہی آندا پئے، لو، امب وچیندا آندے۔ دھوڑاں پٹی آندے، دھوڑاں۔ چیک کرو، سݨو، سݨو ویور۔ اے میرا یار زینی ہے، اے اپݨا روڈ ہے، پیارا جیہا۔ ہر سائیڈ تے ٹریفک خوبصورت جئی ہے، میں تاں چل مستی ہے۔ اے میرا چاچا ابرا آ ڳئے، چیک کرو۔ جئیں امب کھاوݨے ہونی، تے کول امب لے سڳدے ہیں، اوکے؟ باغاں دا تازہ تے مٹھا امب، 150 روپے کلو بھائی، 150 روپے کلو امب۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، سوہݨے سوہݨے امب، لوکیشن پیاری اور وی آئی پی ہے، چیک کرو۔ جی بھائی۔ اچھا ویور، ماشاءاللہ کھوکھے تے پہنچݨ لے تاں بھائی گی، میں آیا تے میرا یار محبوب تے احمد پاݨی چا کے آ ڳئے بھائی کیتے۔ تالا کہیں مارے کھڑے؟ تالا کہیں مارے کھڑے؟ گیٹ کھلا ہے۔ ݙیکھ، کھول ہاں۔ او کوئی نہیں، ݙیکھو، اے ݙیکھو۔ ݙیکھ، کھول، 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 ݙیکھ تے سہی۔ ٹائم گیٹ کھلا، ہاتھ۔ تالے ہک اتوں لڳا کھڑے، ہک تلوں لڳا کھڑے، کملیا۔ ہاں بھائی۔ گرمی ویور اے ݙیکھ لو، تباہی لے ڳئی ہے۔ لیکن چوک تے پہنچے ہیں، اپݨی رونق دے، اپݨی لوکیشن دے، اپݨے خوبصورت جیہے ماحول دے، اپݨے پیارے۔ ہاں ویور، ہاں، وال میں کٹا آیا اڄ۔ ٹھیک ہی تے؟ تے ہݨ میں ویور کھوکھا شوکھا کھول کے نا، ماحول بݨا کے نا، ملداں تہاکوں پیارے جئے سین دے نال نال۔ بابا حاجی گھا وڈھݨ کوں آیا ودا ہے۔ ہݨ اساں اپݨی روزی روٹی کروں، اپݨا ماحول بݨاؤں۔ اچھا ویور، رات پے ڳئی ہے، رات ایں ڳالھوں پے ڳئی کہ ولاگ دا اینڈ نہیں سے کر سکے۔ لائٹنگ شائٹنگ ماشاءاللہ جگمگاندی پئی ہے ہر سائیڈ تے، تے ہوا ماشاءاللہ ٹھنڈی ٹھنڈی چلدی پئی ہے۔ تے میں نا تہاکوں ایک سین ݙکھاوݨ والا پیارا جیہاں، تے تساں آرام نال نال سین ݙیکھݨ کیتے۔ سین بڑا وی آئی پی خطرناک ہے۔ اے سائیڈ توں لائٹ آندی پئی نا، چیک کرو۔ اے حالت تیری خیر۔ اے چیک کر، چیک کر۔ اے اللہ خیر، خیر، استاد جی دی خیر۔ اصل نا لاری دیاں بݨائیاں بریکاں، بریکاں ڳئیاں بݨ تے اسے ڳل اُتے لاری کوں سپیڈاں ریساں ݙے کے نا چیک کریندے ودن کہ بھئی کیا پریشر ٹائٹ ہے، کوئی نہ۔ تے باقی ماشاءاللہ لاری دیاں پریشراں شریشراں اوکے ہو ڳئیاں تے اساں وی ماشاءاللہ اوکے ہو ڳئے ہیں۔ آئی اوکے؟ اوکے۔ تے باقی لش پش اوکے ہو ڳئی ہے۔ تے ولاگ سارا ماشاءاللہ کمپلیٹ نہیں تھی سڳا۔ تے اساں کھوکھے تے کھڑے ہیں تے مزید محبتاں کریندے کھڑے ہیں۔ کوشش کریندے پئے کہ ولاگ سارا اڄ کمپلیٹ تھی ونڄے اتھائیں، کیونکہ اڳلا ݙینہہ وی اساکوں نہ پووے۔ لیکن ݙیکھو سنگت کیا بݨدی ہے، ولاگ کمپلیٹ تھیندے کہ نہیں تھیندا، کیونکہ اڄ سلون دی کٹنگ تے رہ ڳئے، مست درست رست رہ ڳئے، نہیں تاں پینڈنگ تے لے چلدے ہیں۔ صبح اڳلے چکر تے تہاکوں پورا ولاگ ݙکھیسوں، ٹھیک ہے۔ اے والا ولاگ پینڈنگ تے لے ڳئے، او لاری سامݨے ونڄ کے رک ڳئی ہے۔ اوکے، اے شاماں پے ڳئے تے اتھے کݨ کرینے ہک سٹاپ تے صبح ملسوں تہاکوں ہک پیارے جا خوبصورت جا نیو ادر ٹو ڈے کلچر دے نال، ٹھیک ہے سنگت؟ ایسا مرضی ہے، دیکھ لے، آج تو آ بھی گئے تو سپیڈ سپیڈ جا رہے ہیں۔ آج میں تیرے پیچھے سے سوچ کے آ رہا ہوں، میں دیکھ لوں کہ یاد ہی نہیں رہا تیرے۔ دے مرضی ہے تیری بھائی، دیکھ لے۔ پیچھے سوچ کے آ رہا ہوں، آج میں دیکھ کے آگے جاؤں۔ لو سنگت، اڄ ماشاءاللہ نا ولاگ ساݙا کل آلا چلدا پئے، تے باقی گول گپے نیو آ ڳئے۔ تے باقی میں آہدا جیں جیں گول گپے کھاوݨے تاں ست بسم اللہ، گول گپے بݨدے پئے۔ آئے، آئے، آئے۔ تہاکوں ہر دفعہ گول گپے آلے نویں ݙکھے نا، تساں کنفیوز تھیندے ہوسو کہ سلیم بھرا ہے کیا ریزن؟ سڄݨ ساݙے ماشاءاللہ گاؤں دے اندر گول گپے بہوں زیادہ فیوریٹ ہن اور بہوں زیادہ چلت اچ ہوندن۔ باقی ماشاءاللہ ولاگ کل آلا چلدا پئے، کٹنگ سلون آلا، تے حالی دٻا دٻا او چلدا آندا پئے۔ اب بھائی ہمیں نا وی آئی پی بنا کے دے دیں۔ تو ہݨ سنگت جیں جیں کھاوݨے آؤ، ست بسم اللہ، نہیں تاں تہاݙا بھرا کلھے کلھے کھاسی۔ تو آپ جب وہاں سے گزرتے ہو نا تو میں دیکھتا رہتا ہوں کہ آج بلاؤں گا، آج بلاؤں گا، اور آپ کبھی آج ادھر ادھر نہیں آتے۔ مذاق نہیں، ارے مال، میں 11، 12 وڄے مال میرا مک جائے۔ تھوڑا بہت بچا کے کبھی کبھار۔ اب تازہ بنا کے آ رہے ہو اور؟ اور ڈیلی اپنا تازہ ہو۔ صحیح ہے۔ اب ہونی بھی تازہ، ہر چیز تازہ بنے۔ چلے ماشاءاللہ، سنگت مال تازہ ہوندے، اوکے، فریش مال ہوندا ہے، کیونکہ گرمی دی وجہ توں نا مال خراب تھی ویندے، اسے ڳالھوں تازہ بݨایا تے تازہ ہی تازہ کھوایا جلدی جلدی، ٹھیک ہے سنگت؟ تے باقی ہݨ بݨیندے پئن، بݨدے ہن تے ول تہاکوں ݙکھیندے ہیں ماحول۔ لو سنگت، ماشاءاللہ گول گپے بݨ کے آ ڳئے ہن۔ پہلے آلے وی ݙیہدے وے، اڄ اے چیک کرو، انہاں دیاں ݙو چٹݨیاں ہن، یعنی کہ کھٹی تے رائتا۔ ہائے، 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 کیا بات ہے۔ میں تاں ایہدا ہی وکھرا اپݨا ذائقہ ہے اور خوبصورت جیہاں۔ ہݨ اے ٹیسٹ تاں میں ہی ݙسیساں، کیا ٹیسٹ تاں ویسے ہی پیارا ہوندے۔ ہݨ تساں کھاوݨے تاں ست بسم اللہ، نہیں تاں کلھے کلھے۔ میں راستے میں روکا، میں راستے میں بریک مارنے کی میں نے کتنا روکا، اپنے کیا کیا ہے وہاں پتا ہے 15 چک۔ چلیں، آپ کی مہربانی کہ ہمارے پاس رک جاتے ہو آپ۔